Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni program dingin i district sunga containment zone tuamtuam te etna i nei ding a. August ni 27 tanin containment zone 66 bang kipuang ta a, huaite a tamzaw relax in awm mahleh mun khenkhat containment zone a kipuanna awm lai himanin a, hiai ka awmna mun, hiai Zion Veng ahi a, New Lamka. Hiai mun ngei leng August 29 containment zone a kipuang ahih manin a, hiai tawh sima 67 bang pha thei ta ahih manin a, tunin a active lai containment zone te etna i nei ding a, kuapeuh hiai COVID-19 a kipana pilvang ding leh hiai virus kilohsawnna a awm louhna dia nak taka pan la dingin i kingen a. Hiai containment zone sunga awmte a in uah awmin a pawt khe thei lou. Hiai a dai kiumna sunga awm himhim sungkuan kha, hiai mun ai chiah a sungkua a awm mai, nek leh tak te VA ten a ngaihtuahsak uh ahi a. Huaiziakin hiai dai chibanga kium i muh leh kuamah va lut teitei lou dingin le i kingen a. Huan hiai ka kianga duty hoih takin hiai police te a pawt a, amaute kipiakzohna thupi sa. Huaiziakin hiai virus i gam sunga a ven theihna dinga nang leh ken mohpuakna nei hi chih kha kuapeuh maiin a thakin a thei le chi hi. Hiai New Lamka tua ka awmna uh, hiai Zion Veng ahi a, hiai Nengkhokam Road bul ahi a, hiai muna hichin a dai kium suak a, hiai a pam a pai pheina uah, hiai workshop awmna tan kha containment zone a kipuang ahi a, huan a khanglam bang leng a dai kiumna tantan kha hiai containment zone chih a kigelh, notice a kitakna uah, laipek kitakna kha, huai tante kha kuapeuh maiin a zahtak chiat dingin i kingen a. Huan hiai containment zone kiang mah a dawr khat ana awm a, hiai muna hi le Nunu Dawr kichi ahi a. Pa, na min non kigen thei diam? Aw, ka min tak chu Khamkhansiam ahi a. Siam chih khawng in hon sam uh. Aih le, hiai nou dawr tan ngei ahi a. Nou a huap kha lou chihna ahi ve maw? Eh, huap kha lou deuh. Ah, huap kha lou deuh. Hiai containment zone kianga awm na hi ua maw? Banga nou, bangchin pan na la ua, hiai virus kilohsawn louhna dia pan na lak dan uh non gen diam? Kou lampanga huchi pi lua panlak lua dan le gen pi di om kei hile le a hi thei tan a. Kihahsiang, vakkhiatna hiam, pawtkhiakna hiam nei le tun chianga i khut sil siang pah, ahih kei leh vakkhiak hun chia mask thuah, huai khawng ahi deuh di ka panlak theih dan uh. Aw. Tua hiai mun kha containment zone a hong kipuanna ziak kha mi bangzah positive a kimuhkhiat ziak a le? Hiai containment zone a hong kipuan ziak hi kiginni, i nunga kiginni, tarik 30 a mi khat, hiai khanga nupi khat positive mukhia ka awm ziak ahi. Aw, mi khat maw? Ani chuan nei vai, a ki puan. Aw, i, a chi le, tua huai, hiai containment zone a hong kipuan nungin mi banga positive dang muhkhiat bek khawng awm hia? Hong kipuan nung a zing. Tarik 31. Tarik 31 hi maw? A zingin a. Tua positive family apat mah mi khat a kimu ve maw? Ai tan khawng ai di. Aw. Hiai virus kha banga nang ngaihdan i chi hiam, bangchi tuka lauhuai na sa maw, huai chiah hiai kipana kivenbitna dia poimoh hi a na theih khenkhat te non gen thei diam? A lauhuai lampanga genin tu a kilawh dan kha a baihlam tuang mahmah, huai kha a lauhuaina khat hin ka thei a. Ahi a, michidam khawng i hih leh positive leuleu bangmah vei khol lou a, dam kik nawn thou hin ka ngaihtuah a. Huaiziakin mi dengdel, mi zawngkhal ahih kei leh teksia hat nawn lou te khawng in a vei khak uh leh, huai kha a natna uh thuak zou louin a, tua virus pen leng hi chiah louin a natna awmsa khawng thuak zou lou a, hin nau bei hi, sekin ka mu a, dam lou te tantin khawng i et chiangin a. Huaiziakin michidam a ding chu, michidam leh hatlai ding chu, virus pen kai kha leng le uchi pi a lauhuai lou ding ka koih kei a. Ahihhangin mi hat lou leh zawngkhal deuh leh bang hiam chia ding chu, natna dang behlaptu lauhuai mahmah hi dingin ka mu. Aw, hei. Kipahhuai mahmah, na hun hoih tak non piak ziakin a. Tua, hiai New Lamka Zion Venga containment zone hiai tan i hun sak ding a. I gen taksa bangin a, kuapeuhmah i pilvang ding a. Containment zone hichia dai ki-um i muh leh kuamah va lut teitei lo dingin a, kuapeuhmah kianga i kingen in i kitheisak ahi. A ban en nai ni nawn di. Tuin a hiai Salem Veng containment area a ki-om nawn a, hiai a ka kianga ding na theih chiat sau i gingta. Salem Veng VA chairman Pa Zom ahi a. Ama toh sau lo chikin a hiai Salem Veng containment zone a bangzia kipuang a chihte dot nai ni di. Pa Zom, hiai containment zone a Salem Veng hong kipuanna kha bang chik hun vel a chih non gen thei diam? Aw, containment-a order chhuahna tak hi chu August ni 26 kha a ni a. Khami hma deuh khan veng pakhata kan venga nurse pakhat hian ama a inringhlel a. A in-test ta a. Tichuan positive a lo ni a. Chuan anmahni in veng bawr chauh kha containment turin khan sorkarin min ti a. Amaherawhchu a contact person te kha kan han test leh a. Nia, tichuan khami kai hmui kha kan han check kual leh a. A contact person te kan han check leh a. August ni 15 khan mi pakhat kan hmu leh ta a ni. Chu kan veng chhungah bawk. Chutang chuan khami contact kha an chhungte leh a contact person te kha rang takin August ni 26-ah pahnih kan hmu leh ta, chuan pali an lo ni ta a. Chuan keini pawh min barakhaih a, kan rin loh taka khatiang zat kan han nei thut mai kha, mak pawh kan ti a. Chuan medical lama hotute nen kan inbe rawn a. Anni pawhin min ngaih pawimawh sak avangin August ni 26 aṭang khan containment zone-a awm turin DC order a rawn chhuah ta a. Tichuan 27 aṭangin veng chhungah kan veng area zawng zawngah hrui kan kaih chhuak a. Heng containment zone order, no entry tih te kan tar chhuak a, tichuan VA leh defence ten theihtawp chuahin nileng kan buaipui ta a. Chuan a kal chho zel a, khatih mek lai khan vai Mahajon pakhat Bihari hi ama in-suspect avangin hospital-ah a la han check a, ani pawh chu positive a lo ni leh ta. Mi pakua kan awm tak mai a. Containment zone-a awm tak pawh kan ni alawm, sorkarin min duhsak a ni hi kan ti a. Theihtawpin kan la a. VA leh defence ten chhun leh zanin hna kan thawk ta char char a. Chuan kan sawi tlang lawk mai ang a. 1st September-ah khan sawlaia Bihari Mahajon pa contact person leh a family te an han test khan, ama deuh khan Bihari Mahajon aṭang khan a family paliin an kai leh ta a. Chuan September ni 1 ni piah mai khan an han test leh ta a, sawlaia Pu Nangpua building, PKT Street chhuk thlakna Salem Veng area boundary-ah sawn, in chhawng sang deuhah sawn Mahajon awm khawmna hmun a ni a. An dawr chu kawng chhak lam a ni a, anmahni chenna chu kawng thlang lam a ni a. Kan han test leh kha mi 23 ngawt mai kha an lo positive leh a. Veng chhung pawh min barakhaih a. Kan zak khawp mai, mahse kan thu ni lo va. Hemi chungchangah hian sorkarin hmun ruak a neih tawh loh vangin tunah hian an inah anmahni chenna-ah khan kalh khum tak mai. Chuan, engtin nge sorkarin hma an lo lak zel dawn? Hetianga anmahni ina an awm chuan, kan veng chhunga mi an ni a, rilṭam leh tuihala dah ringawt kha a theih dawn si lo va. Tunge train experience kan awm lo a, niminah te pawh an gate kalh a ngai an ti a, keimahin ka kalh tawp a. Positive an nih hnuah chuan lut leh chhuak tur pawh kan inhmu tawh lo a. Amaherawhchu sorkarin min rawn ngaihsak ang a, engtin nge min tih dawn, engtin nge min rawn pui dawn? Min rawn pui thei ta lo ni pawhin keini Salem Veng chuan kan veng chhunga mi, kan khua leh tui an ni a. Rilṭama khatia dah ringawt chu a theih dawn lo va. Tawpa enkawl chu kan tum a. Erawh chu kan innghahna zawk chu sawrkarin hma min lakpui kan beisei. Ahihleh tua omdan chu Salem Veng area sunga mi tengteng pen hiam ahihleh mi dang pawh hiam hung lut hiam, nomau le board te lo a om ni ve maw? Lut leh chhuak chungchangah hian a harsa khawp mai a. Kan theih tawp chuan hma kan la ve a. Amaherawhchu chhungkua heta kan veng pawh, hei, in 450 bawr kan lo ni ve a. Chutah chuan damlo thil a chhuak lo thei lo. Emergency-a thil pawimawh a lo kal a. A pawimawh dan a zirin kan luh tir zeuh zeuh a, kan chhuah tir zeuh zeuh a. A theih chin chinah chuan kan indang. Keini worker pawh hi chhuah loh theih loh a ni. Duty a ngai a. Bawhchhe pawl an lo awm ve a. Hmun thum hmun liah duty post kan siam a. Chutah chuan worker te ho chu volunteer angin defence leh outpost te kan ṭan a. Tunah chuan hei, khawtlang mipui pawhin kan harsatna min hriatthiampui a. Tunah chuan duty roster inthlak turin ni khatah vawi li, dar 6 aṭanga dar 10, 10 aṭanga dar 3, dar 3 aṭanga dar 6, dar 6 aṭanga dar 9 tiang khan routine kan siam a. Tiang chuan kan inchhawk ta a, hei mipui pawh ka lawm khawp mai a, Salem Veng mipui chungah pawh ka lawm a. Mahni ṭanah chuan an rawn kal ṭhap ṭhap a, duty hi hmun hrang hrangah post kan siam ka tih tawh khan. Tichuan sawrkar pawh hian medical lam pawhin min ngaihsak khawp mai a. Chuan police lam te pawh hian duty an rawn la ṭha khawp mai a. Hei kan vengah kan beisei loh tak mai a, tiang kan han tawng hi min bar a khai em em a, kan inthlahrung bawk a. Tih ngaihna awm chuang lo va, kan thu ni lo va. Amaherawhchu sawrkarin a tih theih bak keini veng chuan theih tawpin kan himna tur a nih chuan ṭan la ila tiin khawtlang mipui leh defence leh authority te chuan tunah hian theih tawp chuan hma kan la mek a ni. Mi 30 val bang positive hmu tia hi ta ni a maw. I tuna hiai Salem Venga midang bangza bang testing sample la kan awm ta te veng? Aw, an tam tawh khawp mai a, lak ho hi mi 95 bawr vel hi kan la tawh a. Amaherawhchu a ṭhen te chu test lo, blood test lo te pawh an awm a. Tin test ka duh leh lo pawl pawh an awm a. Chuvang chuan hei mahni an lak loh hnungah vawiina sawrkar chuan a vawi hnih nan vawiinah hian an rawn la nawn leh, hetah pawh hian kal duh leh kal duh lo an awm a ni. Ngai ka ti tawh lo ti pawl te, lo biru daih te, a thawk kal daih te an awm a. Engtin nge sawrkarin a tih dawn chu kan hre lo bawk a. Hma bana bang china ti a kan la tawh zel Hei chu kan theih chin chin hma kan la dawn a. Kan vaia kan kai darh loh nan veng chhunga a theih ang chin chin hi containment pawh hlip mah sela, a hun tur min fix sak lo a, containment period hi maw. Min rawn hlip ta pawh ni sela, a danger point lai deuh chu theih ang tawka continue chu kan tum. Veng pawn lam lo lut tur pawh dan kan tum a, veng chhung aṭang pawn a tul fe pawimawh zual lo chu chhuak lo turin kan inti chhunzawm zel ang. Tunina hiaia i nunga testing hi leh tuntun nar ti hia ti sel lo a. Tunia testing tiu kuan hi tlangpi deuh a? Aw, mahnia a tir lama kan hmuh hmasak te ho contact person te kha an ni a. A sawi dawn khan, a ṭhen te chu August ni 15, 25 a rawn test tawh te an ni a. A ṭhen chu 26 a rawn test tawh te pawh kha an awm a. Erawh chu kan doctor ten medical lamin test nawn a ngai an ti a, a tirah pawh an sawi sa a. An test ni aṭanga ni nga ni ruk hnuah test leh vek in ni ang an ti a. Chuan vawiinah hian an sawi ang ngeiin an rawn test nawn leh a. Vawiinah erawh chuan result duh awm lo Pathian zarah kan neih tawh loh hram kan beisei. Tawhna pen dingin a containment zone tu hmasa a entute kiang a, aike leh veng dang ei bang ana tua tawh thei lai awm ta hi na, kou ang mau kia de na ke tu bang. Nia, containment hi kan duh vang renga sawrkar hnena kan dil a min rawn pe a ni lo va. Kan veng boruakin a zir lo vanga, kan dam tlang an duh a, kan him an duh avanga sawrkarin rawn puang a ni a. Kan cho lo, kan duh pui lutuk, mahse Pathian zarah hian kan la kal ve thei zel a. A rei lam chu kan sawi thei lo va, eng emaw chen hi chu kal zel kan duh. Chuvang chuan mipuiten min lo hrethiam turin ka chah duh a. Veng chhung mipuite ngei pawhin hei hi hetia kan ṭan rual a, duty kan inthlak zat zat a, pawn chhuak tur naupang leh vak mai mai, khawlai vak ho te kan khap zel chuan, tun aia a spread darh chak lutuk tur hi kan break thei ka ring a. Chumi kawngah chuan veng pawn lama mite pawn tul zual tak tak ni lem lo ah chuan Salem Veng hi khawngaih takin min rawn pal tlang rih suh u, lo in-break rawh u. He kan vawikhat tawnna hi tunah hian eng emaw zat test lo kan la awm si a, suspect pawh eng emaw zat an la awm si a, heng a negative an nih tih prove a nih hma loh hi chuan kan veng hi min rawn nel lo mai rawh u, duhsakna avangin maw. Keini pawn hrehawm chu kan ti, nitin inhlawh chawp eizawng te pawh kan khar tawp tawp a ni. Hnathawk thei loin mi tam tak kan hreng a ni, an harsa a ni. Chuvang chuan tun ṭuma a buhfai kan sem dan pawh kan thlak thleng a. Ni dangah chuan household-in buhfai kan sem ṭhin. Tunah erawh chuan Pathian zara nei nung deuh ho zawng kha khawngaih takin tun ṭum chu nangni chu Pathian malsawmna dawngin in khawsa thei zawk a, in chan ai kha mi rethei te kian rawh u kan ti a. In thei em kan ti a, e, thei e an ti a. Chuan a harsa zual te kha kg 20 te, kg 15 te kan sem thei phah ta a. Tiang chuan mi 80 chuang hian an chan ai mi rethei zawk, veng chhunga hnathawk thei lo, nitin inhlawh chawp a, harsa taka khawsa te tan mi 80 chuang hian an kian a. An lawm khawp mai kan veng mipui te chungah pawh hian. Tichuan a period chhung hre lo mai la, khawngaih takin Salem Vengah hian pawimawh loh theih loh thil tih loh chu i rawn lut lo ula, veng mipui te pawh an theih tawp chhuak lo turin kan in-control zel dawn a ni tih kan chah e. Mahmah e. Tua kizomin a, a hun gen bangin a, Salem Veng containment zone, containment area hi manin a kuamah hiai sung ma lut teitei sawm lo tin i ngen a. Koi lo ina, khopi sung na bak kholu leh khau ana kizana, containment zone chi ana kitak ngua te kua mana. Malute te som lo dinga i ngen a, hiai virus akipan a i bit theihna ding ko ko mai na, kan ta chia dinga. Ana kini ki chia lo nei tu na mun dang en nai ni no ti. Tuin containment zone tawh kisai na hiai a Rengkai a i om lel lel a. Tua hiai ka dinpih ahihleh Rengkai Task Force a Secretary heutupa Lalhmangaih ahi a. Amah tawh hiai containment tawh kisai saulo chikin houlimna i nei ding. Tuni hun hoih tak non piak ziak na tungah kipahthu kon gen a, U Mangai. Oh, welcome. Rengkai Task Force in kha hiai containment zone tawh kisai pan non lak dan uleh containment zone bangzah khawng om zou a, Rengkai area nou etkaina nuai a, chih te non gen thei diam? Rengkai hi containment zone, Rengkai sung chau ei zuk en chun chu, Rengkai sung hin containment zone hi pathum a um a. Amiruokchu Meitei Leikai le kan boundary a hin, Meitei Leikai area khin Rengkai in hi 10 le ti um sa. Chu chu kan ve enkawl sa leiin, Meitei Leikai ei tiem sa ding an chun chu containment zone hi pali Rengkai a um mek a nih tu hin. Chung lai chun containment zone a ei pungna hmasa tak kha Bethlehem veng a na. Chu chu August ni 22 khan containment zone kha ei hung pung ṭan a nia. Vangduoi thlak takin sinthaw, hmun danga sinthaw an lo nia. Chu an sinthaw ding le inzawma an machine hai lak dinga hmun danga fe ding kha. Amiruokchu kha kha village an va lut. A village hming kha chu ka zuk sam nuom chuong naw a. Kha kha village a an fe ding khan village chief khan, hung test phawt inla, negative result in nei chun hung lut in ta, in machine hai khawm chu in hung lak thei an tia. Anni khawm an in-suspect naw taluo a nih. An lo positive a. Kha kha an hung positive a inthawk khan sawrkar pa chun containment zone tiin a mi hung pung pek nghal a, Bethlehem veng a nia Rengkai a, a hmasa takna chu. Hi Bethlehem veng a hmasa tak a nia. Keini kan containment zone hi, a zone hi a lien rak naw leiin sawrkar tieng a inthawk hin police security kha chu mi hung pek chuong naw a. Amiruokchu Rengkai Task Force in keini sunga arrangement kan lo insiem a. Chun a bik takin anni an veng buk sung Bethlehem veng hai kha an in-volunteer khawp el a. Anni cover zak zak a duty reng khan lo nia. Khan anni village le anni veng buk le Rengkai Task Force a inhrietpui zingin khalai containment zone kha duty kan thaw hlak a nih. Achihleh tua Bethlehem venga positive pen kha a sungkuan te i chi hiam, midang kuamah a positive dang om lou hia? Oh, contact tracing thaw ding khan doctor hai khan task force kha an hung hril nghal a. Chu keini khan an family le mi, iem ei ti ding, contact tracing kan zuk thawna khan highly suspect ei ti dim. Anni an family member hai le mi 18 sale kan nia. Chun an sunghai bawk Langza tieng mi pahni suspect an um bawk a, chuonghai chu hril sain Rengkai mi chu 20 vel contact tracing ei thawna khan anni hai kha test ei va neipui a. Amiruokchu vangnei thlak takin Pathien zarin anni po kha chu an negative vawng a. Tuta in khat pa tak a positive ti naw kha chu an rengin an negative vawng a nih. Ahihleh tua Rengkai area tua containment zone li om maw? Li omna chite, a veka active lai hia, ahihkeileh bangzah ahia, a ki-relax ta leh? Oh, Bethlehem veng kha a hmasa tak a na, anni kha ni 7 ti kha 7 days kha maw. Containment zone khan an mi pung pek a, ana chu suspect hai po po khawm kha an negative vawng lei khan ni 7 hnunga khan containment zone kha ei hlip a. Amiruokchu in panga kha selective deu khan in panga hai kha home quarantine ding khan another extra 7 days kan thaw nawk a. RTF in banner hi kan nei vawng a, home quarantine a si hai reng isolate ding hai kha maw. Chu in panga hai chu an ina hai ṭha takin kan va kal khum a, poster hai kan bel a, ni 7 sung anni kha. Hi taka containment zone ni 7 zo hnunga khan anni kha another extra days maw, 7 days kha containment zone ei va pung, home quarantine ei va pung pek a, home-a ei va kal khum vawng a nih. Chuonghai khawm chu tu an complete nawk ta. Dam takin tu la hai an suok thei nawk an ta. Oh. Ahihleh hiai Rengkai Task Force i chih kha bangchi dana hong kiphut khia ahia, hiai COVID-19 ziak hia, ahihkeileh huai ma a om sa hia? Oh, Rengkai Task Force hi a hma chun chu lo um naw reng reng a. Khawvel news ei en khan hi coronavirus pandemic, World Health Organization pandemic tia hung pung pei khan India ram hung tlung, Manipur khawm hung tlung ding ti kha ei lo hriet lawk ta pei a. Rengkai khawm a tlangpuiin eini Lamka sunga ding Rengkai village hi household a tam a. Outsider ei ti dim, returnee ding hi kan tam a nih. A san chu sawrkarin name list submit ding a ti khan mi za nga le ti khan kan submit a nih. Rengkai mi hi zat zat ei hung khawm chun chu iengtin am inenkawl ei ta ti kan buoi lei khan March ni 27 khan Lal Ina Rengkai sunga philanthropic organization hieng HYA, HSA, RACC maw, women's group hai, Hmar Women's ni hai sien la, chuongchun philanthropic dang dang hai kha inkawpin hi Rengkai Task Force hi kan hung din a. A bik takin hi COVID-19 le inzawma hi Rengkai Task Force hi indin liu liu a nia. A san chu an hung huna, returnee hai hung huna iengtin am lo enkawl ei ta ti hai kha kan lo in-prepare nasa khawp el a. Center ding khawm hi hmun iengzamani kan lo enkai a. Chu taka chun hmun thum, community quarantine center ei ti hi maw, Vision Academy le Rengkai Government High School le tuta Tribal Hostel, HSA Hostel ei ti, hiai pathum hi a na. Chun expenditure hi iemani zat chu ei mamaw ding ti kan hriet leiin khan Rengkai Task Force chun Rengkai po po sunga mi tu el khawm Rengkai ta dinga donation pe nuom taphawt ei ti a, hiai donation ei hawng a. Chu Pathien zarin vawisun ni chen kan donation hawng hai chun kan lan enkawl a. Center dang hai chu direct in returnee an hung a, institutional quarantine center an thun a, sorkarin funding a thaw a, fund a pek a. Rengkai ruok chu khang khan fund kha kan va hmu kha chuong naw a. Amiruokchu keini local contribution, keini sunga donation kan lo thaw a, kha taka inenkawl vawisun ni chen hin hi Rengkai Task Force Pathien zarin kan lan enkawl zing a nih. Hiai containment zone toh kisai a na panlak dan uleh maw, hiai containment zone toh kisai a entute theih dia poimoh na sakte nan gen thei diam? Containment zone puong hi a ṭha khawp el a. A san chu Rengkai hi keini khawm containment zone hi kan zuk tieng khan pali lai kan nei ta. Chun Rengkai sung ngei hin travel history nei lo, hmun danga thawa hung ni lo, a local mi reng ei ti dim, chuong chu mi pasari vel positive kan um ta. Iemani tia returnee hai po po le tiem chun chu positive chu kan tam ve ta. Amiruokchu travel history nei lo, hi lai a local mi reng, a um reng hai chu mi pasari vel kan ni ta. Kha kha positive te an hung pung char khan, keini khawm, mipui kha kan lung kha a chi ai khawp el a. Lungril khawm a sawl a, inlau khawm a um a. Chun social stigma ei ti diem, eini sunga hi ang natna hung pha pha le, pansak pantlang ni sien la, a khawtlang khawm ni sien la, ei tia, ei inhmusit nuom bawk maw. Khang vel kha, chu chun administration ṭha deuin ei maintain ei ti lai zing khan tul suok lo ding ei ti khawmin mi kha ei suk zing a ni chu. Kha lei khan positive case ei hmu char le inruol a, containment zone ei puong nghal hi a ṭha kan ti bek bek a. Hi hi containment zone lo puong ta naw inla chu, entirnan hi taka positive an parents hai, an sung la ku hai kha midang an lo visit nawk an ta. Anni khawm tu suk dawk an ta, hang khan ei inkai pei, ei inkai pei thei a ni lei khan containment zone puong nghal hi ṭha kan ti a. Chun containment zone ei puong khawm hi, a area square va hup lien taluo khawm kha a ṭul bek chuong naw a. Amiruokchu anni area inthawka hi taka positive detected person hai in inthawk khan iemani chen area kha chu kan inhumtir hlak a. Chun hi hi sung containment zone sunga puong hai reng reng chu tukhawm suok awi lo, tukhawm lut awi lo. Chun Rengkai Task Force hi Pathien zarin contribution kan lo thaw han bufai dam iemani zat kan chawk a. Hi anga containment zone sunga um, ni tina fak le dawn zong ṭul, zong thei ta si lo dam an um a maw. Chuong hai chu task force hai in bufai kan lo stock sa hai kha kan va pek a, a kar chang le an hme ding dam kan inchawk pek a. Containment zone sunga um in nia ṭulin suok thei naw a. Amiruokchu harsatna dam in lo nei a, fak le dawn tieng pang khawm ni sien la, in lo buoi a ni chun chu, an rang thei angin task force hung report inla, or nangni veng sunga welfare committee hai kuoma hril inla, chuong chun fak le dawn khawm ni sien la, ei thei anga ei inpek ding a ni, an ta khan thawi takin containment zone a puong a ni sung chu, kha lai area sunga mi hai kha thawi takin an mi um pek hlak a. Tuta ei news thu khawm hin Rengkai Task Force khawmin containment zone a ei puongna area sunga um hai thu a mi awi pek khawm kan lawm hle ti chu ka zuk puong ve nawk nghal ni rawn se. Ahihleh Rengkai area sunga positive bangzah bang tuni tanin a om zo a le? Aw, returnee hai po po keini hi, tu chena Rengkai hi returnee a hung tlung ta hai reng reng hi mi 390 vel kan ni ta, 400 kan zuk kai el ding an ta. Chu taka chun positive hi 30 kan la tling naw deu, 26 vel. Kan ni ta positive. Amiruokchu Rengkai-in positive hi zat kan um hi, keini Rengkai mipui khawmin tam tak chun an hriet naw ding. A san chu positive an um reng kan disclose ngai naw. Kan puong suok ngai naw a. Task force-in thei tawpin positive hai chu kan phone-in kan contact pui zing a, doctor hai le kan hriet po zing a. Negative, PR negative maw nei a, dam taka veng hung lut hai chau hi kan disclose tlangpui a. A san chu mipui ei lungril sawl naw ning le ei lungril nat naw ning khan maw. Negative, positive hai ruok chu thei ang angin doctor hai le inhriet po in, JNIMS ni sien la, RIMS ni sien la, chun Unakoti khawm, chun eini Churachandpur, Covid care center-a um hai khawm ni sien la maw. Mipuia kan va hril kher naw a, keinin kan hriet zing a, kan enkawl, doctor hai kan support zing a, kan enkawl pui a. Amiruokchu lo thei loin community sunga hi ang spreading a hung um ṭan ta, mi pasari vel kan hmu ta hin chu news-a hin kan chu kan flash ta a. An hming lem chu kan mention nuom naw a, an detail hai reng reng. Vawi khat chu, keini RTF chun kan mention thak lo kha, mi tuhai amani an lo mention a maw. Positive hai le an family member po po kha an lo mention vawng, an lo insuo kha. Kha chu pawi kan ti khawp el a, kha kha Rengkai Task Force-in kan thaw ngai naw a. A san chu consent, anni phalna, an permission va lak naw a, an detail zuk insuo el khawm kha a rules khawm a ni chuong naw a. Kha kan thaw ngai naw a, amiruokchu khang a an lo thaw pal kha pawi kan ti hle a. Amiruokchu positive ei um ti ruok chu kan mipui hriet dingin kan puong hlak a nih. A san chu ei puong naw chun chu mipuiin hre naw ang an ta, nakie lo van contact pui pal an tih. Annawleh chu lai area chunghai in a dam lo va lut pal an tih kan inlau lei khan maw. An hming kha direct-in mention si lo khan, ei um local, eini ei local sunga chu ei um ti chu kan puong. Ahi le tua positive 29 lam bang om ta, hiai te laka a dam suak mi bang zah, a vek ua dam suak ta uh, hiai kei le bang zah khawng positive a om lel lai ua. Aw, tu tak hin chu returnee positive a um hai po po chu an dam suok vong ta a. Chun an hospital-a inthoka an hung discharge a, an dam ta, an hung suok hnung khomin Rengkai hin kan quarantine center-a hin kan la sie a. 14 days, SOP hung thleng pei leiin 7 days kan ti nawk a. Chuong hai po po chu an dam vong ta, tuhin chu in tieng an um vong ta a. Amiruokchu local sunga mi ngei maw, travel history nei lo hai ruok kha chu tuhin chu an la suok zo nawh. Eini Lamka area Covid Care Center an la um mek. Chu ni loa returnee positive hai chu an dam suok vong ta Pathien zarin. Aw. Ahi le tua travel history nei lo hiai local a ana om, ana positive hong om ta hi ina maw. Banga lauhuai nasa hiai, hiai toh kisai bang chi bangin a pan la le hoih din na ging a, a tawpna pen ding hiai toh kisai non gen thei diam? Aw, hi hi a ngai lungril chu suk sawl khop el a. Eini san chu state dang dang le central tienga SOP an hung siem dan hai, a tawpa unlock 2, unlock 3, unlock 4 an thaw dan hai en ei en khan. Hi hi Covid hi a spread lak lo ta a. Ei economy tlan hui ta bok. Hi lai hin unlock thaw ngai ta, maw. Lockdown hai khom um ta lon thaw ngai ta, an kai kai, kai ro hai san mi ti ni awm takin sorkar pan thaw hi beidong um a. Chuong chun eini hi lai remote deuha um hai ta ding lem chun facilities hlak um tak tak lo. Ana chu hienga unlock an hung thaw a, mipui ei hung spread ta bok a. Chu laia chun sorkar pa khom returnee hai enkol dan tun RAT test ringot dam a thaw kha ta hung discharge ta pei. Hi lai hin eini ei local sunga chu lo thei loin a long positive hi ei long hmu tak tak ring um a. Hi lai hin keini RTF khom hin iengtin am a ni emergency meeting la nei inla, eini veng bik sunga dingin iengtin am a ni, a sorkar pa SOP kher naw khom an einin dan la siem inla ti hi kan nuom a. A san chu tuhin eini Churachandpur phairuom hi a tlangpuiin fak le dawn hai mi supply tu chu vai an na. Chu laia chun vai hi positive an hung tam pei ta bok. Chu veng danga chun vai reng reng supplier hai khom ni raw hai se, mahajan hai khom ni raw se, lut ta lo ding dam an tia. Eini Rengkai khom hi ei la thaw el dim aw dam kan tia. Tuhin kan thaw dan in tak chu kan la final thei naw a. Amiruokchu hienga community sunga a hung spread ta pei hin chu Rengkai hi hi nekin kan long strict nawk el dim. A san chu mipuiin veng ni ding. Rengkai hi mipui ei lo tam bok le. Kha lai khan hieng mipui popo hai hi ei inveng seng naw, in a suk naw ro tia inkhum ringot kha thei chuong naw lai khan, a khumi hai chu ei lo um a ni khom an, khaw dang an thawk. A bik takin hi containment zone puongna area hmun dang dang an thoka ṭi um tak tak hai khom Rengkai lo hung lut rawk khom um thei ngai an na. Chuong hai popo lak an thok chun iengtin am an tak chu Rengkai task force-in administration hi kan la en ṭha nawk ngai a tih. Kipahhuai mah mah, na hun hoih tak non piak ziakin a. Tua hi a heutupa Lalhmangaih toh i houlimna uh hiai tan i hun sak ding a. Ama hon gen te i thei ding a, containment zone a kipuanna mun te va lut tei tei i sawm kei ding a. Huai loin a hi a Covid-19 toh kisai a, a hon gen te pilvan tuak tam tak a om a. Huai te i lungsim a thei a, huai te zui dingin a i kingen a hi. Tuna containment zone te etna i va nei nawn di. Tua ka omna mun a hi le, Khumuzamba lutna bul a hi a, hiai mun leng containment area hi manin a hi a, tutna te kidaw ina lampi khak bit ina om a. I gen tak sa mah bangin a containment area le containment zone te kha kuapeuhmah ina i zah tak ding a, va lut tei tei i sawm kei ding a. Tunia containment zone tuamtuam i phak sungin a hiai Khumuzamba pen kha containment zone a hihna kha relax a hi chih kha thu a kiza. Denina pau ngaihna tungtawna le puang uh a hi chih thu om ziakin a August ni 23-a containment zone a Khumuzamba kipuang pen tunia kipana lakkhiat a om ta hi chih kha thu kiza hi. Tunia containment zone toh kisai a i et theih hiai teng a hi ding a. Entu kuapeuhmah hiai Covid-19 a pana kiveng chiat dingin a i kingen a, huai loin a containment area i pai khak le leng va lut tei tei sawm lo ding le pilvang taka om chiat dingin a kuapeuhmah i kingen a hi. Tunia Lamka Talk program i et theih hiai teng a hi ding. Ngaina entute tengteng tunga kipahthu ka hon gen a hi.